ບໍ່ ເພິ່ນມາເອົາເປັດນີ້ບໍ່? ເອົາ ຈັບເຮັດ ໂອ້ຍ ເຮັດ ເອົາເນາະ ແກະກະຕົກເລີຍເນາະ. ເອົາເຮັດ ໂອ້ຍ ຕະຫຼອດ. ໂດຍ ອັນຄອບຄົວເຂົາເຈົ້ານີ້ຢູ່ນຳກັນຈັກຄົນກໍເນາະ? ຫຼາຍ ສີ່ເພຍນີ້ ລຸງເລັກ ຕະກີ້ໄປ ເຈກະແນນ ເຊີກ ເວດຕະປູນກວນ ແປດຄົນ. ແປດຄົນ. ໂດຍ ມີແຕ່ເດັກນ້ອຍ ນ້ອງມາຍ ນ້ອງທາຍນັ້ນ ພໍ່ເພິ່ນນະຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ບ້ານຫຍັງເກາະ ອາຊອກ ຄົນລະພໍ່ ແລ້ວແມ່ເພິ່ນເອົາຜົວໃໝ່ມາຢູ່ພີ້ອີກ. ອໍ. ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນພໍ່ເພິ່ນ ພໍ່ເພິ່ນນະຢູ່ພຸ້ນ. ນ້ອງມາຍນີ້ ອັນ ພໍ່ອີກຢູ່ບ້ານໜຶ່ງ. ແມ່ນ ນ້ອງມາຍກັບນ້ອງທາຍ. ໂອ້ຍເນາະ ຟ້າກໍເຫຼື້ອມຍິບແຍບໆມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ້ານໄປທາງອື່ນທາງໄກບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍເລີຍແວະເຂົ້າມານີ້ກ່ອນເນາະ ເບິ່ງຄວາມຂະຫຍັນຂອງທາງນ້ອງຫຼ້ານ້ອຍ ແລ້ວກໍທາງຄອບຄົວເຂົາເຈົ້ານີ້ກ່ອນເນາະ ວ່າຊິເຂົ້າໄປຢ້ຽມຢາມທາງນ້ອງສອນເນາະ ພີ່ນ້ອງ FC ກໍຖາມມາຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າຊິເຂົ້າໄປຢ້ຽມໄປຢາມທາງນ້ອງເພິ່ນແດ່ ກໍເລີຍຢ້ານບໍ່ທັນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຟັງເບິ່ງສຽງຟ້າຫຼັງ ໂອ້ ຕ່ອມຕຶມຕ່ອມຢູ່ເນາະ ເອົ້າ ມາເບິ່ງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຮັດຈັ່ງໃດ ເອົ້າ ກ່ອນອື່ນກໍທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີເນາະ ບຸກຫ້ອງຄົວທາງນ້ອງຫຼ້ານ້ອຍກ່ອນມື້ນີ້ເນາະ ກັບອັນທາງນ້ອງໃພ້ເດ້ເນາະ ໂອ້ຍ ຄັກແລ້ວນີ້ເນາະ ໜໍ່ໄມ້ມາແຕ່ໃສນີ້? ໜໍ່ໄມ້ບໍ່ຈັນຊື້ມາໃຫ້ນ້ອງ ໂອ້ໂຫ ມີຫຍັງຄືຍອດໃຫຍ່ແທ້ນະ? ອໍ ໂດຍ ເອົາເນາະ ທາງອັນນ້ອງສະໃພ້ເນາະ. ມີແຕ່ຍອດໃຫຍ່ ຍອດນີ້ ໂອ້ຍ ຊິເຮັດແນວໃດນີ້ນະ? ຕົ້ມ ຕົ້ມຈ້ຳແຈ່ວກະປິ. ທັງຕົ້ມທັງແກງເນາະ ເອີ ບໍ່ໄດ້ແກງເດີ ຂໍອະນຸຍາດອັນນີ້ໃໝ່ ແດ່ ແຊບມື້ອື່ນ ຕົ້ມຊື່ໆ ເອີຍ ກຸ້ມອ້ວນ. ມີຈັກຖົງອັນນີ້ນ້ອງ ແມ່ນເບິດເລີຍບໍ່? ແມ່ນໝົດເລີຍ. ອໍ ໜໍ່ໄມ້ນີ້ກໍຈັກເພິ່ນຂາຍຖົງເທົ່າໃດດຽວນີ້ເນາະ ອັນທາງນ້ອງເຈົ້າໄດ້ສະ ລາວໄປຫາໜໍ່ໄມ້ມາຂາຍຢູ່ບໍ່ດຽວນີ້ກະ? ຫາ ມື້ນີ້ ມື້ນີ້ລາວໄປສອນ. ໄປສອນ. ໂດຍ. ໄປສອນຍັງບໍ່ທັນມາບໍ່? ມາແລ້ວ. ອໍ ໂອ້ ເຕັມໝໍ້ນີ້ເນາະ ໂອ້ ກິນຄັກເລີຍນີ້ ຈ້ຳແຈ່ວເນາະ. ຈ້ຳແຈ່ວກະປິແຊບ. ຍອດໃຫຍ່ແທ້ນີ້ ຂໍວາຍເບິ່ງແດ່ ເອົາ ຄຶກແທ້ນີ້ບໍ່? ໂອ້ ມັນກະຊິຫວານ ມັນກະຊິຈືດຢູ່ບໍ່ ເຮົາຕົ້ມ ຄັນແກງກາງເວັນ ອັນນັ້ນບໍ່ຕົ້ມແລ້ວນະ. ບໍ່. ມັນຄືໃຫຍ່ແທ້ນີ້ເນາະ. ຄັນແກງກາງເວັນນີ້ແຊບ ອັນນີ້ຄ່ຳແລ້ວບໍ່ແຊບ. ຄືມັນເລິກຊະ. ໜໍ່ໄມ້ໄຜ່ເດ້ເນາະ ແມ່ນບໍ່? ໂດຍ. ອັນໜໍ່ໄມ້ໄລ່ ໜໍ່ໄມ້ບົງເນາະ ສ່ວນຫຼາຍກະ ໂດຍ ມີຄືກັນບໍ່ເນາະ? ນະ ອັບ ທາງນ້ອງອັນສະໃພ້ເນາະ ອັນນີ້ກະ ໂອ້ ເນາະ. ຊິເລືອກເຈາະເລີຍເຈົ້າ. ໂອ້ ຕົ້ມ ແຊບ ແກງເນາະ ຂາວຄັກອັນນີ້ເນາະ. ເພາະທາງບໍ່ຈັນລາວຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເມືອ ກໍເລີຍຢ້ານໜໍ່ໄມ້ມັນເສຍເນາະ. ແມ່ນ ກໍເລີຍໃຫ້ນ້ອງຕົ້ມ ເອົາໄວ້ໃຫ້ຊ່າງກິນມື້ອື່ນ ເພາະວ່າບໍ່ມີອາຫານເດ້ ໂດຍ. ດີແລ້ວ ດີແລ້ວເນາະ ອັນນີ້ຕົ້ມກ່ອນ. ເຊົ້າມື້ເວັນແກງໜໍ່ໄມ້ ເຂົາເຈົ້າກໍກິນແກງໜໍ່ໄມ້. ໂອ້ ຕົວນີ້ຍັງໃຫຍ່ເນາະ. ໜ້າຫາຕານະຍາຍ ເວລາເຈາະນີ້ເລີຍ ເວລາເຈາະນີ້ເລີຍ. ກໍເລີຍ ເປັນ ເຂົາເຈົ້າເຮັດຖົງລະ 30 40 ພັນພຸ້ນບໍ່ຈັກນີ້ເນາະ. ແກະໃຫ້ເຈາະສັງລັກຫັ້ນນະ. ແປະໄປນະ ໃຫ້ດອກກະຕີນນັ້ນນະ ກິນໃຫ້ລອກເອງ. ໂອ້ຍ ໄມ່ ໄອ້ລະຍາຍ. ໂອ້ ລົມມາແລ້ວ ຝົນຊິຕົກແລ້ວ. ສະບາຍດີນະ ໄອ້ເຮົາ. ຄັກອັນນີ້ໜໍ່ໄມ້ ອັນມື້ໃດສາສິໄດ້ທາສີເຮືອນເຈົ້າເນາະ? ແລ້ວເຮັດປະຕູກ່ອນ. ເອົາເຮືອນແລ້ວ ອັນວຽກເຮືອນປະຕູກ່ອນ ໂດຍ ບໍ່ ສີຫຍັງເນາະນີ້ລົງນີ້? ສີຊົມພູຄູ່ໃຈ. ສີຊົມພູ. ຄັກແລ້ວ ສີຊົມພູຄູ່ໃຈ. ເອີ ອັນນີ້ສີນີ້ເຈົ້າເລືອກເອງບໍ່? ໂດຍ. ສີຊົມພູ ສີຊົມພູແບບຄືກະຖັງນີ້ບໍ່? ໂດຍ. ອໍ ມັນຊິບໍ່ຮຸ່ງບໍ່ຖີບບໍ່ນີ້ເນາະ? ນ້ອງມັກສີຊົມພູຫະ. ອີກເປັນໂຕະເຊົາ. ອັນທາງໃນພຸ້ນກໍທາແລ້ວບໍ່ເນາະ? ທາງໃນເຮືອນ? ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ທາ. ແຕ່ວ່າຊິທາແຕ່ທາງນອກບໍ່? ທາແຕ່ທາງ ທາທາງໃນຫັ້ນແຫຼະ ສີຊົມພູ. ເອົາຂ້າງນອກໄດ້ຊະ ເອົາສີຫຍັງຊະ? ນອກ ນອກບໍ່ຮູ້ກັນ. ເອົາຂ້າງນອກນີ້ຊິທາພ້ອມກັນເລີຍບໍ່ ຫຼືວ່າຫຍັງ? ວ່າຊິທາພ້ອມກັນ. ເອີ. ໃຫ້ເອົາສີແດງລະ. ໂອ້. ໄປ ຍາກດັກເດີ. ເອົາເນາະ ເຕັມໝໍ້ໃຫຍ່ເຖິມໆເລີຍ. ເອີ ໂອ້. ໂອ້ ປິດເນັດກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕາຢ້ານແຮງ. ໂອ້ ຫຍັງອັນນີ້? ຊົງຝົນຊິຕົກແລ້ວມື້ນີ້ນະ. ໂອ້ ບອກຊ່າງເຮົາຢຸດກ່ອນເດີ. ຢຸດວຽກຢຸດງານກ່ອນເດີ. ດັງຊ້ຳ. ເຊົາເຮັດກ່ອນເນາະ ຊ່າງເຮົາຢຸດກ່ອນເດີ. ຢຸດກ່ອນ ຢຸດກ່ອນ ຟ້າຝົນມາແລ້ວ. ແຮງເລີຍ. ຢຸດ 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 ຢຸດ. ໂອ້ ອັນຕະລາຍເດ້ນີ້. ເກັບເຄື່ອງເກັບຂອງກ່ອນເນາະ. ຊິໃຫ້ອ້າຍລະ. ນັ້ນລະອ້າຍນະ. ດອນ ດຶງເລີຍ ໃຫຍ່ໃສ່ຢູ່ຕຳເລີຍ. ນີ້ກໍ 4 ໂມງແລ້ວ ແຕ່ວ່າ ເຮີ້ຍ. ຝົນຊິຕົກມາ ແຕ່ກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ເຮັດປານໃດເນາະ. ເບິ່ງນີ້. ອໍ ຫຍັງອັນນີ້? ມັນແກ່. ມັນແກ່ເນາະ. ໂດຍ. ຕັດຖິ້ມບໍ່ແມ່ນງ່າຍອັນນີ້. ໄດ້ອາຫານກິນແລ້ວມື້ນີ້. ວ່າຊິໄປຫາໜໍ່ໄມ້ແລ້ວມື້ອື່ນ. ເອີ. ນີ້ ໂຕນີ້ເຮົາຊິຕົ້ມ ຕົ້ມແລ້ວເຮົາຊິຂົ້ວ. ຊິແກງບໍ່? ບໍ່. ຂົ້ວໃສ່ນ້ຳມັນ. ແບບຈືນນີ້ບໍ່? ແມ່ນ. ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຕ້ອງຕົ້ມກ່ອນເນາະ. ໂດຍ. ເຮັດນ້ອຍໆ ຊັ້ນນ້ອຍໆ ແຊບແລ້ວຈັ່ງໄດ້ກິນແລ້ວ. ຈືນແລ້ວໃສ່ກັບໄຂ່ກໍໄດ້ເນາະ. ໂດຍ. ເພາະມັນບໍ່ ບໍ່ແອບ ມັນ ມີແຕ່ໜໍ່ໄມ້. ໂອ້ ເປັດໄກ່ກາກໍເນາະ. ໂດຍ. ຫິວເຂົ້າຫິວນ້ຳແລ້ວບັດນີ້ ຮ້ອງຍອດໆຢູ່. ຍັງບໍ່ທັນເກືອ. ເອີ ຫອຍຍັງ ຫອຍ ເອີຍ ບໍ່ເກືອ ລົດ ເປັນຫຍັງ ຊະນ້ອງ ຊິໄດ້ເບິ່ງນຳ. ຍັງໄວ້ ຟ້າຝົນຕົກມາເນາະ. ໂອ້ ໂດຍ. ຫາແຕ່ວເນາະ ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍໆ. ໂອ້ ພຸ້ນແຫຼະນີ້ ບັບໆ. ເກືອເປັດກ່ອນຈັກໜ້ອຍ. ເອີ ຝົນຕົກແລ້ວ ລົງ ຕຶງລົງແລ້ວເຮົາ. ເນາະ ເອົາ ເບິ່ງ ເນາະ ນະ ໃຫຍ່ຄັກເດເນາະ. ບັດບໍ່ຂຶ້ນມາລະນ້ອຍ. ໄອ້ຊິໂອ້ຍ ໄປອັນ ກູອັນເລີຍ. ເອົາ ດຽວເບິ່ງທາງອັນນ້ອງເພິ່ນເກືອເປັດເກືອໄກ່ກ່ອນເນາະ. ເພື່ອອັນ ເລີຍ ເປັດໄກ່ລາວກໍຫຼາຍຄັບ. ອໍ ລົງໄປແລ້ວກໍແລ້ວ. ໂອ້ເນາະ ເຄື່ອງຂອງອຸປະກອນ. ເອົາເນາະ ຂົນຂຶ້ນມາ. ໂອ້ຍ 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 ເປີດເອົາ ເປີດເອົາໃຫ້ແມ່ເອີຍ. ເປີດເອົາໃຫ້ແມ່. ໂອ້ຍ ສາຍ ໂອ້ຍ ສາຍຂອງ ສາຍຂອງ ລະວັງ. ອໍ ຊິແມ່ ບໍ່ອັນແມ່ນກັບມັນ ອັນນັ້ນນະ. ເກືອໄກ່ຢູ່ໃສເນາະ? ຢູ່ຕະລາດພຸ້ນແຫຼະ. ຢູ່ພຸ້ນບໍ່? ອໍ ເອົາຊະເນາະ ດຽວໄປເບິ່ງກ່ອນ. ທາງອັນນ້ອງໄພລາວກະເນາະ ຊ່ອຍ ໂອ້ ເຮັດວຽກງານຄັກຢູ່ເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ມາເບິ່ງທາງນີ້ກ່ອນ. ເອີ ໃສ່ນະ. ໂອ້ ເບິດເທົ່ານີ້ບໍ່? ໝົດແລ້ວ ເຂົາຂໍໝົດແລ້ວ. ອີຫຍັງເກາະ? ເຂົາມາຂໍ. ໃຜມາຂໍ? ພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງມາຂໍເປັດບໍ່? ແມ່ນ ຂໍເປັດຂໍໄກ່. ອໍ ຍັງເຫຼືອແຕ່ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ວ່າຊິກິນກໍເສຍດາຍ. ພີ່ນ້ອງຂໍນັ້ນໃຫ້. ໂອ້ ເປັດນີ້ກໍຫຼາຍໂຕເນາະ. ໂດຍ. ເອີ ເບິ່ງກຳລັງເພິ່ນມີນ້ອຍ. ອັນນີ້ຄືພີ່ນ້ອງຂໍເອົາໄປລ້ຽງຕໍ່ຊັ້ນບໍ່ເນາະ? ໂດຍ. ບໍ່ເອົາຫ່ານມາລ້ຽງອີກເນາະ? ໂດຍ. ບໍ່ມີຫ່ານ. ຄັນມີກໍຢາກລ້ຽງ ເພາະວ່າເໝາະຢູ່ນີ້ ເຮືອນເຈົ້ານີ້ລ້ຽງເປັນພວກສັດພວກຫຍັງນີ້ ມັນກວ້າງຂວາງ. ແມ່ນ. ເອີ ກວ້າງ ສະຖານທີ່ກວ້າງ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າອັນນີ້ ມັນເວລາມາກິນນີ້ມັນໄປທົ່ວເຖິງ. ເປັດນີ້ສ່ວນຫຼາຍນີ້ຈະກິນຮຳເດ້ເນາະ. ໂດຍ. ນີ້ເພິ່ນວ່າເຂົ້າຊິກະກິນ ຕອນເຊົ້ານັ້ນເກືອຮຳ ຕອນແລງເກືອເຂົ້າ. ໝົດມັນຍັງໜ້ອຍດຽວ ແຕ່ເກົ່ານັ້ນຫຼາຍຕອນນັ້ນນະ. ຈັກໂຕນີ້ເບິດນີ້ນ້ອງເປັດນີ້? ບໍ່ ຄືບໍ່ໄດ້ນັບ. ໃສອັນຄອກມັນຢູ່ໃສຊະ? ຄອກນອນຢູ່ໃສອັນ? ພຸ້ນ ກະພຸ້ນ ແມ່ນໝົດ. ໂອ້ ກະແລະຍາກອບນະ ເຂົາມາຂໍເປັດອີກແລ້ວ. ຄັນວ່າໂຕໃຫຍ່ຊີ້ນີ້ຂາຍນີ້ໂຕເທົ່າໃດນີ້ນະ? ໂຕສອງສາມແສນພຸ້ນແຫຼະ ກະແລະ. ຮະ? ນີ້ ໂອ້ ນີ້ບໍ່ ເພິ່ນມາເອົາເປັດນີ້ບໍ່? ເອົາ ຈັບເຮັດ. ໂອ້ຍ ເຮັດ. ເອົາເດີ ໃກ້ກະຕົກເລີຍເນາະ. ເອົາເຮັດ. ໂອ້ຍ ໄປບາດລະ ຮະ ໄປບາດ ເນາະ ຈະບາດ ໂຕດຽວບໍ່? ໂອ້ ໂຕແມ່ບໍ່ ຄືໂຕເຖິກ? ເພິ່ນມາຈັບແລ້ວແຕ່ມື້ກີ້ນີ້ ແຕ່ເພິ່ນຈັບບໍ່ໄດ້. ອໍ ຕ້ອງ ເພິ່ນແລ່ນຈັບ ຈັບບໍ່ໄດ້. ຕ້ອງໃຫ້ຄົນລ້ຽງຄົນເກືອໄດ້ຈັບໄດ້ເນາະ. ໂດຍ. ເພິ່ນມາແຕ່ບ້ານໃດນະນ້ອງ? ສະກີເທິກ ນ້ອງຂອງນ້ອງແມ່ ນ້ອງ ອໍ ນ້ອງເຈົ້າບໍ່? ນ້ອງຊາຍຫັ້ນບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຂາຍ ເພິ່ນຍັງງານກຳ ບໍ່ ນ້ອງຊາຍຊັ້ນບໍ່? ໂດຍ. ອໍ ເພິ່ນງານກຳເມຍເດ້ ແລ້ວກະຂໍເປັດມາກິນ. ອໍ ເມຍລາວຄອດລູກຊັ້ນບໍ່? ໂດຍ. ອໍ ອັນນີ້ຄືອັນເອົາເມືອຂ້າຊັ້ນບໍ່? ໂດຍ. ເມືອຂ້າ ເພິ່ນຢາກຈັບແຕ່ມື້ກີ້ແລ້ວ ແຕ່ຈັບບໍ່ໄດ້. ໂດຍ ໂດຍ. ອັນນີ້ກະໄດ້ມາຂໍນຳເອື້ອຍເນາະ. ໂດຍ. ງານກຳ ເພາະວ່າແມ່ພີ່ນ້ອງມາຮ່ວມນຳ ກະຕ້ອງໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນແດ່ເນາະ. ໂດຍ. ມື້ອື່ນຊັ້ນບໍ່ນ້ອງ? ກິນຈັກໜ້ອຍລະ ກະກິນເຂົ້າ. ງານກຳ ລູກລາວຄອດອັນມື້ນີ້ບໍ່ ເມຍລາວ? ມື້ວານ ມື້ຊືນ ມື້ຊືນ ມື້ຊືນ. ໂອ້ ລູກລາວກະເນາະ ໂອ້ ຫຼາຍຄົນນີ້ດອກ ແມ່ນເບິດເລີຍບໍ່ນະ? ແມ່ນ ຜູ້ໜຶ່ງນັ້ນ ຜູ້ໜຶ່ງນັ້ນພໍ່ລາວຕິດຄຸກແລ້ວ ກະນ້ອງຊາຍແມ່ນ້ອງຄືກັນ. ອໍ ເຂົ້າຄຸກແຕ່ປີກາຍນີ້. ເພິ່ນໄດ້ມານຳກັນເນາະ. ໂດຍ. ເພິ່ນກະເອີ້ນ ຫຍັງກະເອີ້ນພໍ່ ບໍ່ມີພໍ່ເດ້. ເອົາເນາະ ຊ້ອນກັນເດ້ນຳເບິ່ງ ຄືແທ້ນີ້. ໂອ້ ເນາະ ອັດກັນສີ່ຫ້າຄົນ. ອຶດ ຄ່ອຍເດີ ຈັກເປັດຈັກຄົນແດ່ບາດນີ້ເນາະ ຈັກຊິເບິ່ງທາງໃດທາງຢາ. ໄດ້ລະ ຜູ້ອ່ານກັບມື້ນະ. ຕົ້ມປູອັນ. ເອົາເນາະ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນບາດນີ້ເນາະ ຄ່ຳແລ້ວ. ອ້າວ ຜູ້ມາແລ້ວ ຕົກແລ້ວ. ເອົາແລ້ວບາດນີ້ເນາະ ບໍ່ຄືຊິຕົກດອກເນາະ ເບິ່ງໄປເບິ່ງມາ. ໂອ້ຍ ບໍ່ລອດລອກນີ້ ມັນຕົກຢູ່ແລ້ວນີ້ນະ ຕົກກະບໍ່ແຮງ. ແຕ່ມັນຕົກທາງອື່ນນະ ຈະຕົກຢູ່ທາງເມືອງນອງພຸ້ນ ອັນນີ້ນີ້. ມັນພວກມາພີ້ ແມ່ກະຢາກຫວ່ານກ້າ ມັນບໍ່ມີນ້ຳ ມື້ວານນີ້ຊັກເອົາ. ບໍ່ມີນ້ຳ. ອັນຢູ່ນີ້ບໍ່? ລົງນີ້ບໍ່? ບໍ່ ຢູ່ພຸ້ນ. ອໍ ຢູ່ໄຮ່ເທິງພຸ້ນເນາະ. ຕ້ອງໄປເອົາຢູ່ພຸ້ນ ລະຫົນມາພີ້ອີກ ຊິດຳ. ເອີ ອັນນ່າ ຢູ່ໝ່ອງນີ້ເດ້ຊະ ບ້ານນະບໍ່? ບ້ານໃຈພຸ້ນ ມາດຳ. ອໍ ບ້ານຢູ່ພຸ້ນນະ ມັນລຳຢູ່ພີ້ເນາະ. ໂອ້ ໃຄດອກ ອັນເຮັດກະງ່າຍຢູ່ສະໄໝນີ້ເນາະ. ກະບໍ່ຍາກປານໃດດອກ. ໃຄດອກ ທາງນ້ອງຫຼ້ານ້ອຍກະເຮັດວຽກກະຂະຫຍັນເນາະ. ໂດຍ. ໂອ້ ແຕ່ວບໍ່ນັ້ນນະ? ແບວ. ເອີ ລາວມາຢູ່ພີ້ ເວົ້າພໍ່ຕູ້ 7 ປີກະແມ່ນ. ພໍ່ຕູ້ 7 ປີເນາະ. ມັນມີຊ່ອງພໍ່ຕູ້ 7 ປີ ຕູ້ຊ່ອງເນາະ. ເອົາຈັກເຮັດຖືກໃຈມັນ. ອັນລາວນອນຢູ່ນີ້ເດີຊັ້ນບໍ່? ແຕ່ເກົ່ານັ້ນລາວນອນຢູ່ນີ້ ແຕ່ຕອນນີ້ລະລາວບໍ່ໄດ້ນອນ ແຕ່ເກົ່ານັ້ນລາວນອນ. ລາວມັກຢູ່ເຮືອນແມ່ຕະຫຼອດເລີຍ ມັກເຮັດວຽກເຮັດງານນີ້ ຢູ່ນີ້ເນາະ. ໂດຍ ກິນເຂົ້າຢູ່ພີ້. ໂດຍ ໂດຍ. ອັນນີ້ກະໄດ້ ເຮືອນລາວຕິດອີ່ຫຼີ ສະບາຍລະ. ຄັນໄປເຮັດວຽກແມ່ແລະ ແມ່ຈ້າງເງິນ ໄດ້ເຂົ້າແມ່ລະບໍ່ມີຄຸນຄ່າ ແພງລາວລະຈ້າງ. ເອີ ແນວນັ້ນ ແມ່ນນັ້ນແຫຼະ. ລາວເຫັນຄົນບໍ່ມີຕົ້ນ ພຸ້ນ ພີ່ນ້ອງເນາະ ລາວກະບໍ່ລໍຢູ່. ຢູ່ໃກ້ກັນຍັງນັ້ນແຫຼະບາດນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ຂ້າມຮົ້ວມານີ້. ອັນນີ້ແຮງກະຕິກແຫຼະ ວິດເຂົາເຮັດເຮືອນເຮັດຊານ ຈັ່ງນັ້ນບໍ່ມີເຂົ້າແມ່ນີ້ແຫຼະໜັກ ຈັ່ງນັ້ນບໍ່ມີເຂົ້າກິນ ຈັ່ງນັ້ນບໍ່ມີເຂົ້າກິນ ຢູ່ພຸ້ນກໍຄືກັນ ແມ່ໄປໃຫ້ຕະຫຼອດ ຈັ່ງນັ້ນບໍ່ມີ ແມ່ນນັ້ນແຫຼະເນາະ. ໄດ້ເຮືອນຫຼັງງາມແລ້ວ. ມີແຕ່ ບໍ່ວ່າແຕ່ເຂົ້າ ໝາກເຜັດກໍບໍ່ມີ ແປ້ງນົວກໍບໍ່ມີ ເກືອກໍບໍ່ມີ ບໍ່ມີນີ້ໝົດເລີຍ. ຄັນວ່ານັ້ນກໍແນະນຳບອກລາວໄດ໋. ໂອ້ ຍາກນະ. ມີແຕ່ລາວມີເດີນມີຫຍັງກໍແນະນຳໃຫ້ລາວຂອງປູກຂອງຝັງເນາະ ບັດນີ້ ໄດ້ຢູ່ ປູກໄດ້ຢູ່ນີ້ກິນ ພວກອັນຂອງໃຊ້ແນະ ພວກໝາກພິກໝາກຫຍັງເນາະ ກໍໄດ້ ຢູ່ສະບາຍແລ້ວນີ້ ໄດ້ເຮືອນໄດ້ດິນເປັນຂອງຕົວເອງແລ້ວ. ເຈົ້າໄດ້ໃຊ້ມື້ໃດຊິເຮັດເຮືອນສ່ວນໂຕ? ບໍ່ມີ ກໍຢາກມີຄືກັນ. ຄືວ່າຢາກໄດ້ເຮືອນຊັ້ນບໍ່? ໂດຍ. ໄດ້ນີ້ກະປຸກຢູ່ນີ້ເດີ ນີ້ເດີ່ນນີ້ກວ້າງຢູ່ເນາະ. ເດີ່ນມີ ແຕ່ບໍ່ມີເງິນຊິປຸກ. ແຕ່ສຳລັບເຮືອນຄືຂອງທາງພໍ່ຕູ້ນີ້ ໂອ້ ຫຼາຍເດ້ນີ້. ໂດຍ ຄັນມີເຮືອນເປັນຂອງສ່ວນຕົວນະສະບາຍແລ້ວ ເບິ່ງຫຍັງ ຫຼິ້ນໂທລະສັບ ເປີດເພງກໍສະບາຍ. ອັນນີ້ນ້ອງຢູ່ໃນເຮືອນນີ້ ນ້ອງຫຼິ້ນໂທລະສັບກໍຄ່ອຍນີ້ ເປີດເພງໃນໂທລະສັບນະ ເພາະວ່າ ເປີດແຮງກໍບໍ່ໄດ້ບໍ່? ເພາະວ່າພໍ່ນ້ອງບໍ່ໃຫ້ເປີດ ເພາະວ່າເພິ່ນເຮັດວຽກມາເມື່ອຍເດ້ ເພິ່ນລັກໄຫຼເດ້. ຄັນນ້ອງຢາກຫຼິ້ນໂທລະສັບ ບາງມື້ນ້ອງໄປຫຼິ້ນຢູທູບ. ບໍ່ຕິແຫຼະເນາະ ຢູ່ນຳກັນຫຼາຍຄົນ. ໂດຍ ແມ່ນ. ແຕ່ຫຼັງນີ້ນະບໍ່ໄດ້ມີໃຜນອນນີ້ເນາະ ຢູ່ນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ແຍະຈູເຈີ ເອົາເນາະ ວ່ານຳກັນບາດນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ມີແຕ່ວ່າອັນນ່າ ນ້ອງນັ້ນລາວຊື່ຫຍັງເກາະ ທີ່ວ່າອາຈານຊື້ໜໍ່ໄມ້ຊ່ອຍລາວ? ທາຍ. ຊື່ຄາຍບໍ່? ມາຍ ທາຍ ເອື້ອຍນະມາຍ ນ້ອງນະທາຍ. ນ້ອງທາຍເນາະ. ໂດຍ ນ້ອງທາຍ. ມາແລ້ວບໍ່ເນາະ? ມາແລ້ວ. ເພິ່ນມາ ຫາກັນມາແຕ່ຫາໜໍ່ໄມ້ກັບແມ່ເພິ່ນ. ໂດຍໆ ແຕ່ວ່າຫາໜໍ່ໄມ້ຂາຍເດ້ ຂາຍແລ້ວຊື້ເຂົ້າກິນ. ໄປນຳໄຮ່ຢູ່ພຸ້ນ ຍ່າງ ເພິ່ນເຂົາເຈົ້າໄປຫາຕະຫຼອດ. ໂດຍ ອັນຄອບຄົວເຂົາເຈົ້ານີ້ຢູ່ນຳກັນຈັກຄົນກໍເນາະ? ຫຼາຍຊິເປັນຫຍັງກິ ແປດຄົນ. ແປດຄົນ. ໂດຍ ມີແຕ່ເດັກນ້ອຍ. ອໍ. ຫຼາຍ ເດັກນ້ອຍຫຼາຍ. ນ້ອງມາຍນີ້ເປັນລູກຄົນກົກໝູ່ບໍ່? ແມ່ນ ນ້ອງມາຍທາຍນັ້ນ ພໍ່ເພິ່ນນະຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ບ້ານຫຍັງເກາະ ອາຊອກ ຄົນລະພໍ່ ແລ້ວແມ່ເພິ່ນເອົາຜົວໃໝ່ມາຢູ່ພີ້ອີກ. ອໍ. ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນພໍ່ເພິ່ນ ພໍ່ເພິ່ນນະຢູ່ພຸ້ນ. ນ້ອງມາຍນີ້ ອັນ ພໍ່ອີກຢູ່ບ້ານໜຶ່ງ. ແມ່ນ້ອງມາຍກັບນ້ອງທາຍ. ແລ້ວມີນ້ອງອີກສາມຄົນ ແມ່ເພິ່ນໄດ້ຢູ່ພີ້ ໄດ້ເອົາຜົວໃໝ່ເດ້. ເອົາ ສະແດງວ່າແມ່ລາວນີ້ໄດ້ຜົວຈັກຄົນ? ສອງ. ສອງຄົນບໍ່? ໂດຍ ແລ້ວເອົາຜົວໂຕນັ້ນນະ ສອງ ມາຍທາຍ ແລ້ວເອົາຜົວໂຕນີ້ນັ້ນ ສາມຄົນ ລູກລາວເປັນຫ້າ. ສະແດງວ່າລູກຄົນລະພໍ່ເນາະ. ໂດຍ. ດຽວລະມີເວລາ ດຽວຊິເຂົ້າໄປຢ້ຽມຢາມລາວກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າເຫັນລາວຂະຫຍັນຫາໜໍ່ໄມ້ມາຂາຍ. ໂດຍ ແລ້ວກະຊ່ວງຫາໜໍ່ໄມ້ມາ ແລ້ວຄືວ່າໄປສອນ ນຳ. ແມ່ນ ຫັ້ນນະ ໄປສອນ ຫາຢູ່ຫາກິນ ໄປຫາກິນອີກ ເຂົາເຈົ້າດຸແທ້ ດຸແຕ່ນ້ອຍໆ. ດຸບໍ່? ໂດຍ. ຕຳເຂົ້າຕຳນ້ຳ ເນາະ. ແມ່ນ ບາງມື້ກັບນ້ອງໆ ພ້ອມໄປຫາ ໄປສອນ ກາງຄືນຈັກໜ້ອຍ ເຂົາພາກັນໄປ ແລ້ວກາງຄືນຈັກໜ້ອຍ ໄປກ້ານຂຽດ ໄປສອນກາງຄືນ ນ້ອງໆກໍໄປ. ໄປຫາກ້ານບໍ່? ແມ່ນ ໄປກາງຄືນ ໄປສອນກາງຄືນ 10 ໂມງພຸ້ນ ຢູ່ນຳເຊພຸ້ນ ເຂົາເຈົ້າໄປຫາ. ໂອ້. ໂອ້ ຂະຫຍັນເດີເນາະ. ໂດຍ. ໂອ້ຍ ເອົາເນາະ ໄດ້ເວລາແລ້ວ ບັດນີ້ຟ້າຝົນຕົກ. ມັນຊິຕົກແລ້ວ. ແຕ່ວ່າອັນພໍ່ລາວກໍຍັງຢູ່ນຳກັນຢູ່ນີ້ກໍເນາະ? ໂດຍ. ຄອບຄົວຢູ່ນຳກັນແປດຄົນ. ເອົາ ດຽວມີເວລາຊິເຂົ້າໄປຢ້ຽມຢາມກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ໃກ້ໆ ຢູ່ນຳກັນນີ້ແຫຼະ ຢູ່ກຸ່ມດຽວກັນນີ້ ແຫຼະ. ໂດຍ ຊຸມດຽວກັນ. ເອົາເນາະ ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ເນາະ ມື້ອື່ນເນຍຈະໄດ້ກິນເນາະ. ຕະເວວ ອາດຽກ ອາດຽກ ສອງ ໝາຍເລກສອງ ອັນເດີ ມັກຕະວັນ ໄປເລີຍ. ງາມແດ່ນີ້. ງາມ. ກໍບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນເນາະ ວ່າລາວຊິໄດ້ທັງເຮືອນໄດ້ທັງດິນ. ໂອ້ຍ. ສຸດຍອດແລ້ວ. ໃຜຊິຮູ້ອະນາຄົດຂ້າງໜ້າ ອະນາຄົດຂ້າງໜ້າມັນບໍ່ແນ່ນອນ. ບັດເຂົ້າຜາໄມ້ຜາເຊລາພຸ້ນຍັງງາມນີ້ນະ. ໂດຍ. ງາມ ງາມແຮງ. ນ້ອງກໍສະອອນ. ຊິຄ້າຍໆຄືເຮືອນນ້ອງ ນ້ອງປູນາ. ໂດຍ ນ້ອງປູນາ. ງາມຂະໜາດ. ເຮືອນຊົງງ່າຍ ຢູ່ແບບສະບາຍ ໂອ້ ຄັກເດ້ນີ້. ແລ້ວກໍດີໃຈນຳພໍ່ຕູ້ນຳຫັ້ນແຫຼະເນາະ ລາວກໍ ໂດຍ ຍ້າຍພຸ້ນຍ້າຍພີ້ ຫຼາຍເທື່ອຫຼາຍທີເລີຍ ຈົນໄດ້ຢູ່ ແຕ່ເກົ່າກໍລາວຢູ່ບ່ອນນີ້ແຫຼະ ແຕ່ເກົ່າ ແຕ່ແລກໆນະ. ອັນນີ້ກໍໄດ້ຢູ່ນີ້ເລີຍບາດນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ເນາະ ໂອ້ ເນາະ ທາງພໍ່ເຈົ້າກໍພໍດີເລີກວຽກເນາະ ອາບນ້ຳອາບໃນລາວກໍ ໄປຊະນ້ອງ ຕາມນັ້ນເດີ. ໂດຍ ດຽວມື້ອື່ນຊິເຂົ້າມາຢ້ຽມຢາມໃໝ່. ໂດຍ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຊື້ຫຍັງມາຝາກຊ້ຳເນາະ. ໂດຍ ມີແຕ່ອັນນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງກ່ອນ ຫາມາເອົາໝີ່ກໍໄດ້ ບໍ່ໄດ້ຕົ້ມ. ທາງນ້ອງເຈົ້າກໍໄປຫາກິນບໍ່? ໂດຍ. ໂອ້ ຍັງບໍ່ມາຢູ່ນີ້ເນາະ ຫຼືວ່າມາແລ້ວບໍ່? ມາແລ້ວ. ມາແລ້ວ ເນາະ ເພິ່ນໄປຫຼິ້ນແລ້ວ. ເອົາ ດຽວເອົາໝີ່ກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນກ່ອນ ພໍໄດ້ຕົ້ມ. ໂອເຄ ບໍ່ມີຖົງເດີ. ໂດຍ ຂອບໃຈ. ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຕົ້ມເນາະ. ໂດຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ກໍຈະມີການປຸກສ້າງເນາະ ແຕ່ວ່າ ໂດຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າຫຍັງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ໂດຍ. ຄືວ່າເຮັດຕີນເຮືອນ ຈະເວົ້ານະ. ໂດຍ ນ້ອງກໍບໍ່ ຮູ້ຄືກັນ. ເຮັດແບບໃດເດ້ນີ້ເນາະ ຖານເຮືອນນີ້ ຕາມຫຼັກກໍຕ້ອງເທພື້ນລະວ່າເນາະ. ໂດຍ ເທພື້ນລອບເນາະ. ຈັກແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ນຳເພິ່ນ. ອັນນີ້ທາງພໍ່ເຈົ້າຈັດແຈງເອງ ອັນນີ້ເນາະ. ເຮັດເບິ່ງ ນຳກັນ ຢ້ານເພິ່ນມີເງິນ ຢ້ານເພິ່ນຢາກເຮັດຫ້ອງນ້ຳ ບໍ່ຮູ້ວ່າມີບໍ່. ອັນວ່າໂຕທີ່ຂຸດໂຕນັ້ນນະ ເຮັດຫຍັງຊະນ້ອງນັ້ນນະ? ຫ້ອງນ້ຳ. ເອົ້າ ຄືວ່າຢູ່ນີ້ຫ້ອງນ້ຳກໍມີເດ້. ມັນຍາກເວລາຊິໄປຖ່າຍ ຜູ້ໜຶ່ງຢາກອາບນ້ຳ ຜູ້ໜຶ່ງຢາກເຂົ້າຖ່າຍ. ຕ້ອງເຮັດສອງເນາະ. ໂດຍ ໂອ້ ດີຄືກັນແຫຼະເນາະ ງາມ. ໂອເຄ ໂອເຄເນາະ ໄປຊະ ຕາມນັ້ນເດີນ້ອງເດີ. ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ອ້າວ ຕົກແລ້ວເນາະ ມີກັນເນາະ. ເອົາ ວ່າກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລື່ອງລາວທາງນ້ອງນີ້ກໍ ດຽວຊິເຂົ້າມາຢ້ຽມຢາມທາງນ້ອງເພິ່ນໃໝ່ອີກມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະເນາະ ມື້ນີ້ມັນຄ່ຳແລ້ວ. ເອົາ ສະບາຍດີເດີນ້ອງເດີ. ໂອ້ ດຽວກໍໄດ້ເຫັນສີເຮືອນເນາະ ສີຊົມພູເດ້ນີ້. ໂອ້ ເນາະ ສີຊົມພູເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄວາມນັກບານເນາະ ຄັນຊິເວົ້າກະ ຂ້າງນອກຂ້າງໃນສີຊົມພູເບິດເລີຍວ່າຊັ້ນເນາະ. ໄປເນາະ ຕາມນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອັນນີ້ກະ ທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຊົດຊ່ອຍມາທາງນ້ອງເພິ່ນ ແລ້ວກະລາວກະຊິໃຊ້ທາງສີທາເຮືອນຫຍັງນີ້ແຫຼະເນາະ. ອັນນີ້ກະທາງພໍ່ລາວກະຊິຕໍ່ເຕີມຫຍັງ ກະຍັງບໍ່ຮູ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງນຳກັນອີກເນາະ. ຄລິບນີ້ກະຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວອັບເດດ ຖາມເບິ່ງເລື່ອງລາວນຳກັນເນາະ ສຳລັບທາງແຕ່ລະເຂດ ແຕ່ລະຄອບ ແຕ່ລະຄົວເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ຄລິບນີ້ພໍ່ນ້ອງເປວລາໄປກ່ອນເນາະ ຄືຟ້າຄຶ້ມຝົນມາແລ້ວເນາະ. ດຽວພົບພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າອີກຄືເກົ່າຄືເດີມເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຄລິບນີ້ຂໍລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນເນາະ. ບາຍບາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສະບາຍດີ.